Oh no! Uh-oh! Wow! Okay. Oh! Oh no! Oh no! Okay. Aha! Wow! Wow! Hey, you! Huh? Oh! Oh my gosh! Okay, let's go. Aha! Let's go! Yay! Whoa! Hey! Ooh! Come on! What? Oh my gosh! Oh no! Oh no! Aha! Oh my gosh! Oh boy! Oh! Ooh. Wow! Okay, let's go. Let's go! Holy moly! Hey! Come on! Okay, let's go. Aha! Come on! Oh! Come on! Hey! Okay, let's go. Holy moly! Ooh. Wow! Woohoo! Hey, you! Come on! Woo! What the hell? What? Ow! What the hell? Oh no! Oh my gosh! Oh boy! Hey, what happened? Oh! Aha! A few moments later. Hey! Oh! Okay. Aha! Come on! Holy moly! Yay! Holy moly! Come on! Let's go! Come on! Hey! Wow! Hey, you! Huh? Oh my gosh! Ooh, what's it? Hey! Oh my gosh! Oh! Okay. What? Oh my gosh! Oh no! Oh boy! Hey, what happened? Oh my gosh! Uh-oh! Aha! Come on! Let's go! Hey! Woo! Okay, let's go. Let's go! Hooray! Hooray! Good! Hey! Huh? Hey, what happened? Come on! Huh? Hey, what happened? Wow! Hey, what happened? Oh. Hey, you! Ooh, what's it? Hey! Oh boy! Ow! I need help! Oh my gosh! Hey! Holy moly! Aha! Hey! Oh, man! Ow! What? No way! Aha! Let's go! Come on! Hey, you! Woo! Oh no! Oh my gosh! What? No way! Oh boy! Oh no! Holy moly! Oh, man! Hey, what happened? Oh! What? What the hell? Oh boy! Oh my gosh! Aha! Come on! Okay, let's go. Oh boy! Holy moly! Yay! Oh boy! Oh no! Huh? What? Oh my gosh! Aha! Oh boy! Ah. Let's go! Holy moly! Come on! A few moments later. Hooray! Hooray! Let's go! Hey, you! Wow! Thank you! Hey! Okay, okay. Wow! Wow! What? Oh no! Hey, what happened? Oh no! Hey, you! Hey! Hey, you! Hey, you! Aha! Oh no! Come on! Uh-oh. Uh-oh. Aha! Over 1 month later. Come on! Aha! Thank you very much. Okay. Wow! Aha! Come on! Oh my gosh! Oh no! Wow! Oh! Run! Yay! Hey, you! Hey! Aha! Come on! Oh, man! Woohoo! Oh, pretty please! Aha! Oh no! Oh no! Hey, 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 hey! What? Hey! Okay, okay. Oh my gosh! Oh no! Run! Hey, what happened? Uh-oh! A few moments later. Wow! Holy moly! What? No way! Oh no! Hey! Hey, what happened? Aha! Oh boy! Hello! Okay. A few moments later. Hey, you! Hey! Holy moly! Aha! Let's go! Ooh. Oh boy! Oh man! Hey! Hey! Huh? Hey, you! Aha! Holy moly! Yay! Aha! Come on! Let's go! Yeehaw! Oh boy! Oh my gosh! Wow! Oh my gosh! Hooray! Hooray! Yeehaw! Hey! Aha! Woohoo! Woohoo! Oh boy! Hooray! Oh no! Hey, what happened? What? No way! Aha! Holy moly! Wow! Let's go! Yay! Oh! Aha! Woohoo! Woohoo! Come on! Come on! Hooray! Come on! Oh my gosh! Hooray! Woohoo! Oh my gosh! Hey! Thank you! Okay. Bye-bye! Let's go! Sir, yes, sir! Hooray! Hooray! Yoo-hoo! Wow! Oh my gosh! Let's go! Hey! Help! Help me! Help! Okay, let's go! Let's go! Oh my gosh! Aha! Yeah! Yeah! Hey, you! Hey! Hey, you! Yeah! Oh no! Help me! Help me! Help me! Hey, you! Hey! Hey, you! Hey! Hey, you! Aha! Hey, what happened? Hey! Oh, I'm sorry, sorry, sorry. Oh. Huh? Oh no! Hey! Oh my gosh! Oh boy! Let's go! Hey! What? Oh no! Hey! Holy moly! Oh! Let's go! Hoo-yah! Oh my gosh! Hey! What happened? Oh my gosh! What? Let's go! Yeah! Yeah! Come on! Let's go! Oh. Ooh, what's this? What the hell? Aha! Come on! Hey, you! Let's go! Oh my gosh! Ooh! Come on! Oh my gosh! Oh no! Oh no! Let's go! Ooh, what's this? Oh no! Aha! Aha! Hey, you! Hey! Okay, okay. Wow! Okay, okay. Wow! Wow! Yay! Yay! Hooray! Hooray! Oh, no, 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 no. Ooh, what's this? Aha! Wow! Okay. Come on! Go! Go, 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 go! Wow! Wow! Thank you very much. Bye-bye. Thank you very much. Okay. Bye. Bye-bye. Oh boy! Oh my gosh! Woohoo! Wow! Wow! Ooh! Oh no! What the hell? What? Hey, what happened? Oh no! What the hell? Huh? What is that? Oh no! What is that? Oh my gosh! Huh? Oh my gosh! Huh? Hey! Oh. Oh! Come on! Okay, let's go. Huh? What the hell? No! Ow! Ah! Yeah! Hey! Oh my gosh! What? No way! Oh boy! Come on! A few moments later. Wow! Woohoo! Oh! Hooray! Come on! Wow! Let's go! Aha! Okay, let's go. Hooray! Ooh. Let's go! Woo! Whoa! Come on! Oh my gosh! Aha! Oh! Oh boy! Let's go! Oh my gosh! Come on! What? Huh? Oh no! Oh! Okay, let's go. Hey! Hey! Hey, you! Huh? What the hell? Hey! Hey, you! Stop it now! Oh my gosh! Get out of here! Ooh! Holy moly! Hey, you! What? Hey! Oh boy! What the hell? Huh? Oh my gosh! Oh! Oh my gosh! Okay. Come on! Aha! Let's go! Yeehaw! Wow! Let's go! Holy moly! Woohoo! Come on! Oh my gosh! Oh boy! Woohoo! Hoo-yah! Holy moly! Oh my gosh! What? Hey, what happened? What? Ow! Oh no! Oh my gosh! Wow! Hey, you! What the hell? Hey! What? What the hell? Oh! Come on! Aha! Ooh, what's this? Oh boy! Hey, what happened? Hey! Woohoo! What? Oh no! What the hell? Oh my gosh! Oh no! Oh man! Huh? What? Oh my gosh! Let's go! Aha! Let's go! Come on! Okay, let's go. Come on! Oh. Hey, what happened? Oh my gosh! Come on! What? No way! Come on! Oh my gosh! Huh? Hey, what happened? Oh my gosh! What? Huh? No way! Oh my gosh! Oh. Aha! Let's go! Come on! Yeehaw! Wow! Yay! Hey! Aha! Hooray! Okay. Aha! Hooray! Hooray! Hey! Go, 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 go! Oh no! Uh-oh! Oh my gosh! Hey, everyone! Yes! Help! Help me! Help! Help me! Uh-oh. Ooh, what's this? Wow! Yay! Ooh, yummy, yummy! Hey, you! Hey! Hey, you! Hey, what happened? Help! Help! Oh no! Uh-oh! Nani? Come on! Yum, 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 yum. Yum, yummy. Yummy. Gosh! What? Aha! Oh, oh, oh! Ah! Oh no! Yeah! Help me! Please, help! Wow! Hey, you! Hey! Hey, what happened? Wow! Ooh, yummy, yummy! Hooray! Hooray! Aha! Aha! What's this? Oh? Run! Oh! Hey, what happened? Hey, you! Hey! Aha! Come on! Yay! Oh no! Oh no! Run! Wow! Ooh, what's this? Aha! Come on! Go, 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 go! Oh! Ouch! No, no. Help! Help! Huh? What? Hooray! Come on! Hello? Go, go, go! Oh no! Help! Help! What's this? Aha! Yay! Come on! Here we go! Yahoo! Hooray! Hooray! Yippee! Yoo-hoo! Go, go, go! Thank you. Come on! Hooray! Let's go! Hooray! Aha! Come on! Hooray! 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 Oh my gosh! Oh boy! Let's go! Aha! Come on! Oh! Aha! Holy moly! Ooh! Oh boy! Let's go! Come on! Wow! Aha! Yay! Oh man! Let's go! Come on! Oh my gosh! Aha! Oh man! Oh no! Let's go! Huh? What the hell? What? Oh my gosh! Oh no! Oh, pretty please! Wow! Wow! My gosh! Oh no! Come on! Wow! A few moments later. Aha! Uh-oh! Let's go! Oh my gosh! Hooray! Hooray! Yeehaw! Aha! Oh! Aha! Holy moly! Come on! Oh boy! Oh my gosh! Hooray! Hooray! Oh my gosh! Oh boy! Wow! Oh! Aha! Come on! Yay! Let's go! Huh? What the hell? What? Oh no! Oh man! Oh my gosh! Hooray! Hooray! Ooh. Oh boy! What? No way! Oh no! Aha! Come on! Aha! Let's go! Come on! Come on! Let's go! Hey! Oh my gosh! Hooray! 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 Oh my God! Oh no! Help! Help! Hello? No, no, no! Run. Help! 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 Oh no! Oh my God! Nope. Hooray! Yeah! Hooray! Come on! Uh-oh! No, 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 no! Stop the presses! No! Oh my God! Holy moly! Oh no! Yay! Let's go! Hey! Go, go, go! Oh my God! Wow! Let's go! What's the big... No, no. Stop the presses! Huh? Oh no! Help! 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 Okay. Hooray! Hooray! Hey, you! Hey! Hey, you! Hey, what happened? Okay. Wow! Hiya! Hiya! Oh! Aha! Run! Oh no! Oh. Oh no! Oh no! Hey! Okay, okay. Everyone!